Jo, wie woaren wieda gonen von woo wie kjennen frie woaren, woo wie kjennen Dinja loosloten, waut Menschen ons han wee jedonen, waut dee han ons oajch jedonen. Un vondoag woa wie daut kjikjen, woo daut schauft, un daut es een Exercise. Hast du mol jedocht, daut du motst dien Hoat, dien Jedajchtnis un diene Jefeelen uk exercisen? Daut finj wie en 2. Korinta 10, Varsch 5 finj wie daut, wie finjen daut en Aposteljeschicht 24, Varsch 16, finj wie daut, daut es wichtich, daut wie onse Jedanken, onse Jefeelen, daut daut soo exercisen en ons Hoat, daut daut nich kaun wee, soo leicht wee jedonen woaren. Un daut es toom Biespel een Mensch, waut daut soo nich väl Volleyball spälen deit, ooda daut soo, wan dee eemol Volleyball spält, dan kjemt et sea doaropp aun, daut däm siene Henj woaren leicht schrinj, leicht wee doonen, oba wan dee väl Volleyball spälen deit, dee denkjt doa nich mol äwa, daut de Baul hia sitt, soo aun de Haunt naun kjemt, ooda hia sitt soo, wua emma dee aun de Haunt naun kjemt, dee denkjt doa nich äwa. Wan de Henj sent daut jewant, daut dee de Knauls kjrieen, irjentwua, dee kaun hia knauen, wua daut well, de Henj sent daut jewant, dee han sikj aul beschitzt doafäa. Un daut es waut wie met ons Hoat uk motten doonen. Krakjt soo aus wan doa een Mensch wudd bloos eemol Volleyball spälen un sajen, oh, daut deit mie too wee aun de Henj, un niemols nich mea spälen, dee wudd siene Henj niemols nich jewant woaren. Un krakjt soo mott wie uk met onse Weedoag, met ons Hoat. Un daut meent daut, daut doonen. Mau mol sajen, du hast een Exercise, du jlikjst daut sea to kjikjen, daut sitt die soo, daut wudd dien Kjarpa fein en shape brinjen. Un oba wie sitten opp de Couch un kjikjen daut bloos jemietlich aun un äten hia veleicht noch Chips un Chocolates un drinkjen dan noch Soda, waut emma daut es. Jlikjst halpt die daut waut, bloos dän Exercise aunkjikjen? Daut halpt dien Kjarpa nuscht nich. Bat du daut selfst von de Benkj rauf jeist un daut selfst deist. Un wan du daut ieeschte Mol woascht daut doonen, daut woat nich väl sennen. Du woascht sea oppjäwrich sennen. Dien Kjarpa woat wee doonen. Oba soo väl mea du daut deist, soo väl bäta woat dien Kjarpa en shape, soo väl bäta woaren diene Muscles stiewa, dee woaren bekaunda met daut un daut vebätat sikj. Un daut es waut Gott well han, daut es waut wie sellen doonen met ons, von woo wie jedonen woaren. Un daut seenen wie hia, daut soo en Aposteljeschicht 26, doa seenen wie daut, daut daut eefach sajcht, daut wie sellen exercisen. Wie sellen exercisen, daut wie een reinet Jewessen han jäajen Gott un uk jäajen Menschen. Wuarom wudd hee sajen, jäajen Gott uk? Hast du Gott mol beschuldicht fa een Dinkj, waut du deist? Ooda een Dinkj, waut die passieet es? Ooda daut een gooda Frint, ooda dien Maun, ooda diene Fru, ooda diene Mame, ooda dien Papa, ooda irjentwäa es jestorwen un du sajchst, daut es nich fair, daut Gott dee jenomen haft? Hast du mol soont daut soont jesajcht? Hast du mol soont daut to Gott jesajcht? Wan du Gott schwierich best, daut hee haft waut en dien Läwen loten nenkomen, waut du jlikjst, waut nich fair es, dan best du schuldich, daut du dän woascht uk om Vejäwunk froagen. Wiels dan hast du nich een reinet Hoat jäajen Gott. Oba wan du mol waut äwakomen best, du hast mol een Mensch vejäft, es die daut mol ever schod jeworden, daut du daut jedonen hast? Ekj jleew, daut es emma wieet. Wiels wie feelen ons soo goot, wie feelen ons soo leicht, wie feelen ons soo frie, wan wie daut han jedonen. Un daut es wuarom daut niemols nich schod es, wan wie daut nich doonen. Oba wan ons wee jedonen es von irjentwäm un wie stonen daut nich too, veleicht froagen Menschen die noch, hee, deit die daut goanich wee, ooda soo aus dee ooda dee to die es jewast? Un du wurscht sajen, na, waut ekj mie goanich. Un die daut oba werkjlich bennen wee deit, bloos du west daut nich toostonen, dan haft daut met Stolt to doonen. Dan sent wie too groot, om daut toostonen, daut irjentwäa haft aun mien Hoat bie kunt, dee haft mien Hoat wee jedonen, wua ekj nich sie fa reed jewast. Un doa mott wie fa oppkomen. Soo waut ha wie, wan wie nich sent reed jewast un wie nich han geexercised un ons Hoat es schwak jewast. Un dise Wee haft doa naun kunt, dee haft ons kunt wee doonen. Woo kjenn wie daut fixen? Eenje Dinj, waut ons lang nich soo wee doonen aus aundre. Eenje Dinj, waut ons weinich bodren, ooda nich bodren, aus de aundre. Un daut deit krakjt doa no, wua ons Hoat stoakj es. Un wua een area ons Hoat en shape es. Wan dee doa steit, soo wudden schubsen, daut wudd bloos een bät bouncen, dan foadich un wieda, un wie jinjen wieda. Oba daut näakjste Mol es daut veleicht soon Oajet, daut daut haft een Schlems jejäft. Un dee Schlems, dee brucken eene lenjre Tiet toom heelen. Välmol jleew wie veleicht, daut es gaunz eefach. Bloos daut vejäwen un vejäten un foadich un wie gonen wieda wajch un wie gonen nenn. Un daut es eenjemol nich daut Dinj, waut schauft, besonda wan daut een grootet Schlems es. Wan wie sajen, toom Biespel, du hast die aum Been, ooda aum Finja, ooda aum Oarm, ooda irjentwua hast du die jestat. Soo, du bruckst mau een kjlien bät aunjestat, dan deit daut sea wee, daut brent sea. Un daut krakjt waut bie dien Hoat uk es. Wan dien Hoat es wee jedonen worden, un du hast daut soo een Schlems es, du bruckst dän Mensch mau sea kjlien bät aunschieren, un daut brent bloos sea auf. Un besonda, wan daut von dee Persoon es, waut die ieeschtenfauls haft wee jedonen. Dee Persoon, dee kaun die daut kjlanste bät, foaken, du darfst bloos dee seenen, ooda dee äa Nomen hieren. Dan feelt sikj soo dee Haunt, du bloos sea aun daut Schlems waut aunjestat. Soo, wan wie hia sitten kjikjen, daut ieeschte, waut wie motten toom sennen, frie to woaren von soone Wee, es daut ieeschtens toostonen, daut ekj hab wee jedonen. De Mensch haft mie wee jedonen. Un dan mott wie froagen, Gott, ekj kaun daut hia sitten soo nich auleen. Kaust du mie met dise Wee halpen? Un dan reed sennen, toom, wan hee die woat wiesen, hee die woat leiden, daut du soo reed best un du siene Stemm woascht hieren, toom du soo met derchgonen. Soo daut see wie en Jesaja 58, Varsch 6, du soo sajcht daut, eenjemol mott wie fausten. Fausten un bäden, toom daut loosloten. Un waut emma Gott to die sajen deit, daut es goot, daut daut nu krakjt soo mott, ooda krakjt soo, ooda krakjt dis Bibelvarsch, ooda krakjt dän Bibelvarsch. Oba daut Wichtje es, daut du daut eemol biejefst un du to die selfst sajchst, jo, mie es wee jedonen worden. Un daut wie daut weeten, daut wie kjennen daut nich selfst doonen. Daut wie dän Heiljen Jeist, daut wie Jesus Christus siene Help brucken, toom daut äwakomen un dee ons halpen deit, toom doaderch oabeiden. Daut es waut ons fälen deit. Un oba waut passieet, wan du dit aula hast derchjeoabeit, du hast jesajcht, ekj hab am vejäft, ekj hab de Jedanken to Sied jeschowen, oba du feelst sikj soo, daut es bloos hia, daut soo wiet aus dien Oarm rieekjt, soo wiet aus dien Oarm rieekjt, hia es daut soo wiet dien Oarm rieekjt, un soo steit soo, daut es bat wua daut rieekjen deit. Daut rieekjt bloos bat doa un wieda, daut jeit nich wajch. Du halst daut bloos aus dit soo. Jetzt es dit soo rom un du halst daut, es dit soo to Sied. Daut es woo du daut deist. Un du feelst soo, daut kjemt emma wada trigj. Un dit, waut de Mensch die jesajcht haft, waut dee die aunjedonen haft, daut kjemt emma wada trigj. Na, dee haft mie dit uk jedonen. Dee haft mie uk dit jesajcht. Soo, woo kjenn wie daut to Sied schaufen, wan daut emma wada een un deeselwje Jeschicht trigjkjemt? Soo schwind aus de Oarm trigj es, dan kjemt de Jeschicht uk trigj. Dan sajcht hee, na jo, dee haft die daut uk jedonen, dee haft die uk wee jedonen, dee haft die dit uk aunjedonen, dee haft die daut jesajcht. Un daut es en Matäus 5, 44, doa steit soo sea woo daut, waut Jesus sajen deed. Ekj jleich daut, mie es daut soo väl wieet, dee Wieed, waut Jesus en de Bibel, waut Jesus siene Wieed sent en de Bibel nenjekomen. Dee sent mie sea, sea väl wieet. Un wan ekj doa weet, daut dise Wieed haft Jesus Christus jesajcht, doa woa ekj no kjikjen, doa woa ekj no horchen. Besonda wan ekj daut ieescht eemol hab utjefungen, wua de Schlätels, un daut de Schlätels, dee sent aula en Gott sien Wuat, woo wie kjennen Dinja äwakomen. Oba soo foaken prooft de Diewel ons de Uagen toop to hoolen, daut wie sellen dee Wieed nich vestonen kjennen, waut daut en de Bibel sajen deit, daut wie dee Wieed nich mol sellen moakjen. Daut es waut de Diewel prooft. Soo, wan wie en Matäus 5, Varsch 44, doa daut soo läsen, dan sajcht daut: "Siet june Frind goot un säajent dee, dee junt fluchen, doot Goots fa dee, dee schlajcht to junt sent, bät fa dee, dee junt beleidjen un vefoljen." Soo daut sajcht, wie sellen dee bloos Goots doonen, wie sellen dee säajnen un wie sellen fa dee bäden. Soo, woo deist du fa dän Näakjsten bäden, waut jäajen die es? Woo bätst du fa dee Persoon? Bätst du bloos, daut Gott, du bätst daut, sajchst dän, waut dee to mie jedonen haft, un daut dee woat komen un aufprachren? Ooda waut sent diene Wieed, waut du bäden deist? Wan et sajcht, du saust dee Goots doonen, du saust dee säajnen un du saust fa dee bäden. Soo, wan et sajcht, du saust dee säajnen, woo säajenst du dee? Deist du bloos oft soo een bät von bowen äwa un sajchst: "Herr Gott, säajen dee, sie met dee." Met kjeene Jefeelen doabie. Ooda, wan wie en Psalm 35 kjikjen, dan doa sajcht daut, daut Kjennich David, dee deed fa dee, waut am schlajcht deeden, fa dee deed hee bäden un fa dee deed hee truren, soo aus wan daut sien basta Brooda wia, sien basta Frint. Un wan dee to Doot jekomen wia, hee truad äwa dee, soo aus wan siene ieejne Mame wia to Doot jekomen. Soo, woo sea motst du, ooda woo deist du fa dän Näakjsten bäden, woo deist du dän een Säajen äwaspräakjen? Soo, wan du wurscht dän gooden Frint een Säajen spräakjen, waut fa een Säajen wurscht du dän spräakjen? Dan Jesus sajcht: "Doo dän Näakjsten soo aus du wurscht jedonen haben." Soo, woo wurscht du von die jlikjen, daut Gott to die deed? Es et nich een freiet Läwen haben, daut ekj woa jesunt sennen, daut mie daut mucht goot gonen, daut wie kjennen een feinet Läwen haben, daut wie kjennen goot to läwen haben, daut doa nuscht nich woat fälen? Wudd daut nich sennen, woo wie wudden bäden? Un daut es waut Gott well haben, woo wie sellen bäden fa dän Näakjsten, waut jäajen ons es. Un ekj hab daut persenlich en mien Läwen utjefungen. Ekj haud soo sea emma miene Dinja, woo ekj met schwoa droag, waut ekj jleew, waut aundre hauden mie onrajcht jedonen. De Menschen säden, ekj saul dee Persoon vejäwen. Un ekj deed uk opp miene Oat, soo aus see mie daut jelieet hauden, daut deed ekj. Un oba ekj hilt daut bloos emma soo steit soo aun. Ekj hilt daut bloos soo steit. Soo schwind aus ekj de Haunt trigjneem, dan kjeem daut uk wada. Ekj durf de Nomes veleicht noch mau jrods hieren. Ekj durf de Persoon mau jrods seenen. Dan bruak daut Jeist soo bie. Un ekj haud daut soo sea doljestaumt, soo sea to Sied jeschowen, daut ekj äwa däm goanich mea wist, woo daut Problem wia. Waut Menschen mie ieescht halpen musten, met Gott siene Krauft daut to Sied schaufen, daut ekj daut erkjand, daut ekj wia wee jedonen worden, daut ekj ne Schult jäajen dän Näakjsten hoolen deed. Un daut wia de Aunfank. Dan wunda ekj foaken, wuarom daut soo lang diat, bat ekj ieescht mol jeheelt wia. Oba wan du een deepet Schlems hast, es daut äwa Nacht jeheelt? Foaken woat daut ne Wäakj, 2 Wäakj, un daut es dan waut fa een grootet Schlems daut es, oba daut kaun bat 1 Moonat vetrakjen. Un krakjt soo kaun daut uk, wan die wee jedonen es aum Hoaten, met Wieed ooda met Dinja, waut die sent aunjedonen worden, daut diat uk, daut diat ne Tiet, bat de Wund ieescht jeheelt es. Mie diad daut Joaren, bat miene Wund ieescht jeheelt wia. Oba daut durf junt goanich soo lang dieren. Daut durf goanich soo lang dieren aus mie daut deed. Oba daut es waut Gott well haben. Hee well haben, daut wie sellen een Säajen spräakjen. Un aus ekj ieescht äwa dise Persoon, waut mie haud wee jedonen, ooda nu, wan doa Menschen sent, waut mie wee jedonen haben, ooda mie irjentwoo nich sent soo jekomen, daut mie daut wee deed, wan ekj fuats, soo froo aus ekj daut enwoa, dee daut vejäft un ekj saj, ekj ha daut vejäft, ekj lot daut loos, ekj lot daut gonen. Un dan von dan aun fang miene practice, miene exercise es dee säajnen, dee säajnen un dee säajnen. Wan du kaust nich dän Näakjsten von Hoaten säajnen, wan du hia dit soo Bittakjeit bie äa Haus best, hast du, kaust du nich. Soo wan du ieescht feelst, daut ekj kaun nu met een frooet Hoat, kaun ekj dee säajnen, ekj kaun jroden daut sajen em Jebäd, ooda to dee selfst, daut ekj leew die, ekj ha die vejäft, en Jesus sien Nomen, ekj säajen die met daut gaunz baste. Dan weet wie, daut wie sent sea wiet jekomen en onse Vejäwunk jäajen dän Näakjsten. Näakjste Wäakj woa wie räden von de latste Staup, waut wie bruken toom de Vejäwunk, daut Kapitel gaunz toomoaken, toom daut gaunz utenaunda